सार रिटायर टाइम अंतरी के वायना मंता, सार ड्यूटी। वांतोर, वांतोर, हर साल वांतोर। आशीर्वाद आंता, हाँ? हर साल वांतोर। मुन्ने मुन्ने साल मत्ता, सारु भारी पड़ा मोत्तम। మీ ఆదివాసీ ఆశీర్వాదం అంతా బాగానే ఉంది. అందరి ఆశీర్వాదం కూడా, ఎస్ఐ ఉన్నప్పుడు పని చేసి అందుకే మళ్ళీ పక్కన. हाँ, ठीक है। చూపిద్దాం సార్, మీరు కూర్చోండి. స్వీట్ మెమరీస్ ఇవి. అంతే కదా సార్? ఓకే, అయిపోయింది. चित्रु, चित्रु दान श्वास द्वी। इद साल बते कत्तुंगे, मस्त ओडिसो। इद सारतुन तोड़ सोने का, दांतोन इदे। अच्छी तो మన బండి దగ్గరే ఉందా, దూరం ఉందా? కొంచెం దగ్గర.